Аԥсни уи анҭыҵи ашықәс иалагӡаны имҩаԥгаз ашәаҳәаратә, акәашаратә фестивальқәеи аконкурсқәеи рҟны зҽалызкааз, иреиҳау ахәшьарақәа зыҽрыԥсазтәыз артистцәа злахәыз аихшьаалатә концерт мҩаԥган Ражден Гәымба ихьӡ зху Аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоуп ахатә аԥшьгарақәа змоу амилаҭтә рҿиаҩцәа адгылара рыҭара, рус ахәшьара. Алкаақәа есышықәса иҟарҵоит Иван Кортуа ихьӡ зху Жәлар рҟазара ацентр анапхгарала, «Еҵәаџьаа» ҳәа хьӡыс иаҭаны. Абраҵәҟьа иалахәуп ашықәсан имҩаԥааго аиҿкаарақәа ирылахәыз, ирылаҳкааз, «Еҵәаџьаа» ҳәа ҳзышьҭоу, иреиӷьқәоу асолистцәа, иреиӷьқәоу агәыԥқәа, иреиӷьқәоу ашәаҳәацәа, жанр-жанрла еиуеиԥшым, иалкаау ахыркәшаратә концертуп. Ҳара абри иахьа иалахәу иранаҳшьоит ашықәсан иреиӷьу асолист ҳәа адипломқәа ранаҳшьоит, иреиӷьу ахореографиатә гәыԥ ҳәа адиплом, уи анаҩсан иранаҳшьоит агәаларшәагаратә ҳамҭақәа. Ари зегьы-зегьы ажәа ҟәанда ҳәарас иҭахуп. Убырҭ зегьы анеилоуҵалак, ари ргәы шьҭнахуеит иалахәу, иҵегь аус ҳаундаз ҳәа иҟалоит. Избан акәзар, шамахамзар, ҳара ҳконцертқәа ирылахәу, ҳара аус здаҳуло апрофессионалцәа ракәӡам, еиҳараӡак хаԥшьгаратә гәыԥқәа роуп, урҭ улафахәык роуӡом, аха рџьабаа ԥса хәыҷык уаназхьаԥшлак, ҳамҭа хәыҷык анруҭалак, иҭабуп ҳәа анроуҳәалак, иҵегьгьы аус ҳаундаз ҳәа агәаҳәара рнаҭоит. Гәдоуҭатәи аҿар фольклортә ансамбль «Ахьышьҭра» жәашықәса инарзынаԥшуа афестиваль иалахәуп. Имаҷымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа агахьеит. Ансамбль аилазаара еиуеиԥшым, аха зегьы еиднакылоит амилаҭтә рҿиарахь ирымоу агәыбылра. Ансамбль «Ахьышьҭра» аҿар рыла ишьақәгылоуп, инаҳагӡоит аԥсуа жәлар рашәақәа, иаҳараӡак акапельно иҟоу ашәақәа ҳхы иаҳархәоит. Иахьа инаҳагӡоит Аԥсны изку ашәа, насгьы аԥсуаа анкьа инааилатәоз ирҳәоз ашәақәа. Абас иҟоу ахҭысқәа иаҳа ирацәазар бзиоуп, избан акәзар, аицлабра аанарԥшуеит, ҳара ҳаԥсуа жәлар рашәақәа ыӡӡом, рыкәашара ыӡӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Асценахь ацәырҵра иазыԥшуп ргәы хыҭхыҭуа артистцәа. Ансамбльқәа рыдагьы аестрадатә шәаҳәаҩцәа ықәгылоит. Ԥақәашьтәи ашәаҳәаҩ Елана Ԥачлиаԥҳа иналыгӡоит еицырдыруа «Риҵа». Ара аконкурс ҳаман, иара «Риҵа» акәын инасыгӡозгьы. Уа иааныскылеит сара актәи аҭыԥ. Иҟоуп убри ашәақәа угәалаҟазара шьҭызхуа, мамзаргьы узырхәыцуа. Уажәы ус иаҳҳәозар, сара ажәеинраалақәа сыҩуеит азыҳәан, ашәақәа санырзыӡырҩуа, раԥхьа ажәақәа роуп сзыхәаԥшуа. Аҵакы иамоу, насгьы иаанаго. Уи нахыс исгәаԥхозар исҳәоит, инасгәамԥхо, иагьа ибзиазаргьы ашәа сызҳәаӡом. Иқәгылоз аҟазацәа напеинҟьабжьыла инаскьаргон афилармониа ахыбраҿы еизаз ахәаԥшцәа. Иван Кортуа ихьӡ зху Жәлар рҟазара ацентр адгылара рнаҭоит амилаҭтә хаҿра еиқәзырхо, изырҿио акультуратә хырхарҭақәа зегьы. Аконцерт амҩаԥгара инацҵаны, анаҩстәи ашықәсазы аусмҩаԥгатәқәа азгәарҭеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.